Tâm rnglăp tâm Brah Huêng, gŭ jêr mpôl phung kon mât mơh tâm ban nar aơ ueh tơ̆, tât năp rai Mêsi lŏ văch. Jêh lĕ nơm moh kon Brah Yêsu Krist. Amen. Păng gŭ bu sa, bu sa. Happy birthday, bu sa. Kon Brah hên lah ah mon ngên, ta bơk mô ƀon, ăt mong lôi. Kon Brah hên mô đăng hên, hên lăp dăn bu sa, dăn mê bu jơ, ăp lăp bu ngên. Hên lah ah mon ngên, bu mê ăn hên, tăng bu nau, mê, ăt ƀai chih, bu nau, bu chih, bu a. Bu mê chăm chih, bu tâm hên hên, bu Kon Brah. Mô đăng hên chăm chih, bu săk hên. Mê bal mê sông sa hên, ăp bu sa na, bu sa na, bu sa na. Mê bing na, bu sa hên, bu sa na. Hên mô ah, bu ngên, bu sa na, bu sa na. Amen. Di lo ah, mong kabut hên lôi. Dân bu ra biap đao, hành lo ra, và chúng ta cùng đi. Well, take it ready. I think. Where you put it? Okay. Ur kau em, balang sa jal. Balang lagi. Mê jêng năm. Ăn sa tôm. Ăn sa, tâm ăn bơh sa lĕ ranh, ăn sa. Ueh ma, năm Noel rồi. Năm Noel, năm bar rbăn lĕ prao, prao lăn lĕ năm. Yeah, I've been knowing Ron for 40 years. Ever since way back. Đi. Anh quay mà biết. Chết mày này. Ơ, hăn ueh hŏ. Bơh nơh ba. Lo jêr bơh nar Noel yơh. Ba akơdeh aklư nơh. Lo Noel mâm. Ê, bu ranh ba kon se ba. Mpôl băl. Mpôl băl. Ê, nê mâu ba. Lăng ba, maak Noel lơ. Maak Noel bơh ma. Yo wi. Di bri, mbah biar lah bri lah, mbah bri. Ai, lah hên lah di. Đâm đi. Phải, làm chụp ấm cái được. Hả? Nhấp tay, tay thế nào? Lâu không quên, lâu không hoài chụp. Hello, hello. Yeah, good. Siempre a tiempo. God bless you. Thank you, thank you. Amen, amen. Ôi, ueh lăng đong à. Mê cô nhá. Ueh lăng ma. Đong à. Ôi. Ueh lăng ôh. Ueh lăng đong. Păng gĭ na bơ ueh la. Maak Noel hả? Păng gŭp hă. Păng gŭp, gŭ păng drone na ueh. Păng a ueh la. Gĭ ueh păng ya. Na. Ừ, ueh ya. Lah ueh ma. Thank you, thank you. Lah ueh. Oh mon kon sau hả tơ. Maak Noel hả? Lah ueh Noel. Maak Noel. Noel. Maak Noel mi hŏ. Merry Christmas. Merry Christmas. Ai mai sumot. Ai quay, quay phim. Quay chụp rup. Ha, ăn đơ sông sa. Nó ai lăm đơ. Ai ñu iu. Oh mon kon sau gâp nơm ya he. Ueh may. Maak Noel sau may. Sa hơm may. Sa hơm hŏ. Sa ako. Mama gơ munh brơ. Bi pŭ bi pai. Mâu rui, oh mon. Nê, sa biăp ôh nê, sa. Mai, mai. Nơ, ban Việt Nam đó. Oh mon kon sau. Nê ya. Maak Noel may. Sa răng lor. Unh, oh mon kon sau ke mundrai hê. Rồi, xa thôi. Ngày Chủ nhật đó là. Mbor jong ngăn, mbor jong ba. Hang ke dŭt tâm tanh hao. Nar lĕt nu e la te ala. Oh mon kon sau bar ƀon, bar ƀon ta de văch. Năp oh mon he bơh Greensboro. Jêh ri tay Raleigh. Ăp tăng ba Winston-Salem. Ăp ntŭk ta. Nar aơ jêng nau maak. Lah ueh lĕ rngôch oh mon kon sau sông sa ueh ô. Gâp sa răng ja.